हो तू टापरी में काया करया करी, के टापरी हल्या करी। अरे तू टापरी में काया करया करी, के टापरी हल्या करी। हो तू टापरी में काया करया करी, के टापरी हल्या करी। ओए होए। हालत खराब कर दे रे, हालत खराब कर दे। हालत खराब कर दी यार। काफी दिन से अपना नया वीडियो नी अई रिया, तम सोची रहे होगा, कई मालूम कई, कई मालूम कई, कई मालूम कई में व्यस्त है इंदर भैया, वीडियो नी डाली रहा नया। पर इंदर भैया की परेशानी कई है या आपकी का मालूम, अब हूँ बताऊँ, तमारे जदे मालूम पड़ेगी कि हूँ अब गयो एक दिन पावणो म्हारी दीदी, म्हारी दीदी का न्या की जगह पावणो गयो, अन वहाँ की जगह पावणा में बैठा, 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 बैठा एक डेढ़ घंटो हुई गयो। अन एक डेढ़ घंटो हुई गयो, फिर म्हारे बाहरे जाने को मन हुयो, तो हूँ बाहरे, मन कियो थोड़ा बाहरे चली चला यार, बाथरूम में नहीं जाते, फिर महिला नान, बच्चा बच्ची नान, ये घर बहुत था, तो हूँ थोड़ो बाहरे चली गयो, तो बाहरे म्याड़ी एक थोड़ी दूर बागुर थी, तो बागुर मन की म्याड़ी चला यार। अन म्याड़ी चलना तो वहाँ एक केड़ो बंध्यो थो, असो यूं लंबो पड़्यो हो थो, लंबी रस्सी से केड़ो बंध्यो थो। तो हूँ उना केड़ा के छेकिन थोड़ो सो आगे चली गयो, आगे चली गयो। अन हूँ वहाँ जैसे ज बाथरूम करने लाग्यो, अन भगवान की कसम तमारे कई बताऊँ हूँ, एकदम से जो म्हारा नीचे फू, फा, फू, असी आवाज आई। अन हूँ जो भागो, हूँ समझो कि आयो रे 50 फीट को सांप। अन हूँ एकदम से बाथरूम करते ज करते जो भागो, अन जो भागो तो अब कई भागो, उन दन हूँ वहाँ तोपगी जताना के भी कुर्ता पजामा पेरी गयो, न पजामो भी बांध्यो नी, हूँ तो उना सांप का डर का मरे आसो भागो, आसो भागो कि तीन पग भागिन पड़ी गयो हूँ, अन उना केड़ा का दोल्ला में लपटे गयो हूँ। अन उना केड़ा ने, उ म्हार से डरीन केड़ो भाग्यो, अन उ केड़ो भाग्यो तो म्हा ऊपर चढ़ी गयो उ केड़ो, अन उ म्हार में लपटे गयो, हूँ उना केड़ा में उलझी गयो, उना केड़ा ने लात, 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 म्हारे बहुत मारियो उना केड़ा ने, अन म्हारे आधो जोजुरियो कर दियो। अन जस तस, जस तस उकसे बचा बचो करी, अन हूँ थोड़ो साइड में हुयो, अन देख्यो, उन्ने म्हारे कजा कांच कां लात की दी हो, कजा कांच कां लात की दी हो ना। अब हूँ तमारे कई बताऊँ कि म्हारा 8 दिन तक तो सूझी नी पड़ी कि हुयो कई। अन फिर थोड़ो साइड में हुयो, अन सुसमलो हुयो, अन दूसरा दो एक पावणा ना था, तो उनने देख्यो कि यार, यो केड़ा ने उना पावणा के नेठो गुंदी दियो रे। तो भागीन आया न उना केड़ा से म्हारे एकाड़ी करियो। अन के कई हुई गयो, तो मन कियो हूँ वां की जगह बाथरूम करी रह्यो थो, अन वां की जगह सांप हुई गयो, अन असो आवाज करियो ना, अन हूँ भागो यार, देखो यार। तो उनने लट्ठ ना लाया, अन देखे तो दादा, वां कई सांपड़ो आपड़ो नी थो, वो तो उना घर धणी ने, उना खेताला ने मोटर को कनेक्शन असो करी रख्यो कि लाइट बंद हुई गई ऐन टेम का ऊपर ने, वा मोटर अंडरग्राउंड थी, कई मालूम थ्रू चली रहा था कि न्यू सही में कनेक्शन थो, पर वो कनेक्शन अंडरग्राउंड थो, मोटर आधा फीट जमीन से नीचे, ऊपर भाटा भुट्टी ना जमी दिया। तो वा लाइन बंद हुई गई, तो उनी मोटर ने वो पानी छोड़ियो नी, सूं सां, सूं सां करीन, जगह ही नी वां की जगह उका हवा लेने की। तो आसी घटना घटी, तो 10-15 दिन को हूँ तो खाट पे ज पड़ियो, काय को वीडियो न काय को यो। अब थोड़ो डॉक्टर ने पट्टा पट्टी ना बांधा बूंदो करीन सब मामलो थोड़ो सही करियो है। तो आसे इना कारण से विलंब हुई गई, वीडियो इना कारण से बनने में देर हुई गई। और आप सबका इंदर पटेल को बहुत बहुत प्यार अन बहुत, तम भी की जरूरत असा, तम तो की बागुर आगुर आड़े मत जाया करो यार, नी तो कोई केड़लो तमारे भी म्हासे गुंदी देगो। अन इना स्वच्छ भारत अभियान जो हमारा मोदी जी ने चलायो है, अब हूँ तो कां की जगह भी जाऊँगा तो एक पर ज कायम रहूँगा। यूट्यूब का ऊपर म्हारा वीडियो देखता रहो, इंदर पटेल का वीडियो यूट्यूब का ऊपर। सब दोस्त मित्र हुन के जय हिंद, जय भारत।